Let's speak Anishinaabe a little bit, 504. Ambe Anishinaabemdaa bangii 504. Daapnan bemaadzimgasnok. Bezhik, Clement, daapnan emkwaan. Niizh, Howard, daapnan badakjiigan. Nswi, Molly, daapnan mookmaan. Niiwin, Mskwaa Memengwaa, daapnan naaganan. Naanan, Makwa Dasoojigan, daapnan minikwaajigan. Ngodwaaswi, Odemin Waaskones, daapnan ziitaagan. Niizhwaaswi, Zhashkoons, daapnan waasgang. Nshwaaswi, Chi-mookmaan, daapnan pabwin. Zhaangswi, Waaskwaabiish, daapnan zhoonyaa. 10, Miikaans, daapnan bakwezhigan. 11, Ziibi, daapnan biiskawaagan. Daapnish bemaadzimgak. Bezhik, Clement, daapnish giigoonh. Niizh, Howard, daapnish gaazhag. Nswi, Molly, daapnish animosh. Niiwin, Mskwaa Memengwaa, daapnish ginebig. Naanan, Makwa Dasoojigan, daapnish waabooz. Ngodwaaswi, Odemin Waaskones, daapnish bneshiinh. Niizhwaaswi, Zhashkoons, daapnish makkii. Nshwaaswi, Chi-mookmaan, daapnish gookooshens. Zhaangswi, Waaskwaabiish, daapnish waabganoojiinh. 10, Miikaans, daapnish pashkwaanaajiinh. 11, Ziibi, daapnish mskominag.